जो इंसान टाइम की कदर नहीं करता है, फिर एक दिन टाइम उसकी कदर नहीं करता है। इका लिए जो अपनो समय रहे, समय को जीवन में बहुत विशेष ध्यान रखनो पड़े। असो थोड़ी, इका लिए लोग की गया, सौ बक्यो ने एक लिख्यो, और अगर हम हमारा लिख्या हुआ का ऊपर भी कायम नहीं रहा, तो फिर हम इंसान की गिनती में नहीं है, फिर हम और कई की गिनती में आवां। सबसे पहला तमाम दोस्त मित्र ना के इंदर पटेल को नमस्कार। और जो हूँ आज तम लोग का या बात बतई रह्यो हूँ, कोई से म्हारो खाली एकला को व्यक्तिगत कोई लेनो देनो नहीं है, यो तो हमारो सबको मामलो है। और या बात तमारे कहनो इका लिए भी जरूरी है कि हमारा कबीरदास जी आज से सदियों पहला की गया कि निंदक नेरे राखिए, आंगन कुटीर छबाय, बिन पानी बिन साबुन के निर्मल करे सुहाय। असो दोस्त पास में रहनो चाहिए, जो हमारी गलती ना बतातो रहे। वो हमारी गलती बताएगो, जद हम उनी गलती ना के सुधारने की कोशिश करांगा। इका लिए हमेशा जो हमारा मुंडा पर हमारी तारीफ करे न पीठ पच्छे बुराई करे, उना दोस्त ना की बजाय जो हमारी पीठ पच्छे हमारी तारीफ करे न हमारा सामने हमारी बुराई करे, असा मित्र हुण होना चाहिए। हूँ जो यो तमारे वीडियो बनेन बतई रह्यो है नी आज, यो टाइम का विशेष महत्व का ऊपर बतई रह्यो हूँ। असो थोड़ी कि म्हारो एकला को दूध फाटी रह्यो है तो हूँ बो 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 करी रह्यो है नी मित्र हुण। हूँ तो यो चाही रह्यो है कि हम सब अच्छी तरह रहना, जो का हमारी पीठ पच्छे भी लोग हमारी तारीफ करना चाहिए, न कि हमारा गाल देना चाहिए। आजकल शादी विवाह को विशेष मौसम चली रह्यो है, शादी ब्याव पावणा पई यो वो, ने हम कोई के भी बुलावां, आज हम न्यूता छपाने जावां, तब भी खैर म्हारा यां तो कहीं असो ब्याव शादी आयो नहीं है कि हूँ जाऊँ, ने वो प्रेस वालो उका मन से लिखे टाइम कि हमारे से पूछी न लिखे। आजकल एक दन का ब्याव ना में ये 100 परसेंट न्यूता में लिखे हुआ है कि 10 से 2, प्रीति भोज का टाइम 10 से 2, भोजन का टाइम 10 से 2। ने अबे हम दो तीन जगह की घटना असी सुनई रह्यो हूँ तमारे, जो म्हारा साथ में घटी है, और हूँ या चाही रह्यो कि ये घटना ना हमारा साथ में घटनी नहीं चाहिए, क्योंकि टाइम को जीवन में आजकल बहुत महत्व हुई गयो है। यो जो हमारा पच्छे है नी, यो महंगाई वाला को जो यो पच्छे शेर लग्यो है नी, हमारा पच्छे जो दौड़ी रह्यो है, अगर हम एक पग भी धीरे हुआ तो यो महंगाई वाला को शेर हमारे खाई जाए। इका लिए आजकल हमारे बहुत दौड़ धूप हुई गई, तो उकमें टाइम को बहुत ध्यान रखनो चाहिए। तो ब्याव में लिखी दियो साहब, 10 बजे से 2 बजे तक प्रीति भोज का टाइम, ने एक जगह 11:45 बज गया। मने घरे की दियो कि मम्मी म्हारो टिफिन मत जमाजा, हूँ एक जगह ब्याव में जाऊँगा। अने म्हारे 9 बजे रोटी खाने की आदत, पर मने क्यो चलो यार, गुलाब जामुन रस मलाई है, तो अपन घंटो आधो घंटो लेट हुई जावां। न्यूता में लिख्यो 10 से 2 को, तो 10, 10:30 मने जैसे तैसे बजई न अपना श्री गणेश प्लाजा पर से हूँ चलने लागो। ने एक दहेज का गिराक अई गया, तो उनके फिर पूरो सामान बताने में 1 घंटो लागी गयो। न देखूं तो घड़ी में 11:45 बजी गया। उनी गाड़ी में किक मारने इतनी ताकत भी नहीं बची वहाँ म्हारा में, तो वो रेलिंग पकड़तो पकड़तो जैसा तैसा मोटरसाइकिल तक गयो न वहाँ से गयो ब्याव में। 11:45 बजी गया, तब मने क्यो कि कई मालूम अबे कोई बच्यो भी होगो कि नी साथे जीमने वालो, ने वां की जगह जईन देखूं हूँ, तो कागला उड़े। तो मने क्यो, भगवान यार, आज तो बहुत स्पीड से काम कर दियो रे, एक दो भी नहीं बच्या कहीं। ने वहाँ दो चार भैया उबा, उनसे पूछी तो उनने क्यो कि अभी तो गंगोज उजायो, तो उना गंगोज का चक्कर में भोजन देर हुई गई है ना, अब महिला ना के बुलाई है, तो महिला ना आएगी, उनके जिमाएंगा ना, उका बाद फिर पुरुष ना के जिमाएंगा। तो मने की यो तो मोटा मोटी 1 बजी जाएगो ना दादा। तो मने फिर वहाँ मोबाइल में 108 नंबर डायल करीन धर ली मने। ने वहां से एक पड़ोस में दूसरो ब्याव चली रह्यो थो। पड़ोस का गांव में रास्ता में हूँ वां की जगह गयो, ने मने वां की जगह कहनी नी चाहिए या बात ना। तो हमारे याद है नहीं कि हमने न्यूता में 10 से 2 को टेम लिखाई दियो है कि हमारे गंगोज को आजेज मन हुयो ने हमने आजेज गंगोज उजाई दिया। न्यूता छपावा जद याद नहीं रहे हमारे कि हम गंगोज उजाएंगा तो एक में टाइम चेंज कर दा, ताकि जिका आणो है, जिका कितरी बजे आणो है, वो उना हिसाब से आवा। असो करनो चाहिए कि नहीं करनो चाहिए? 10 से 2 को लिखी दियो ने 12 बजे कागला ही उड़ी रहा, हमने जिमणो चालू नी करियो। एका पेला भी एक जगह पिछले साल भी एक घटना हुई कि एक दाने यो को यो ज सगळा 10 से 2 लिखाई दे। कई मालूम वो प्रेस वालों का मन से लिखी दे, तो प्रेस वाला भैया ने तमारे से भी हाथा जोड़ी है, ये हमासई का भोला भाला आए तो इनसे सही साठ पूछी लिया करो कि तमाया गंगोज है, कि तमाया पौने आएगी, कितनी बजे जिमणा को लिखी दूं, नी तो हूँ कोई दिन उना प्रेस वाला को नाम लिखी ने उससे लड़ाई करना ही जाऊंगा कि ला तने छाप्यो नी से 10 से 2 तो ला खवाड़ रोटा। नी, हूँ पोर के गयो एक जगह तो वहां भी 10 से 2 को कार्यक्रम लिख्यो। ने हम 12 बजे गया तो वो घर धणी डकार मारतो जाए ने घर भर का लत्ता पेरे भी तो पौने मंगेली एक जगह ने जिमणो चालू करियो नी। जिमणो चालू क्यों नी करियो? क्योंकि म्याडी घर भर का लत्ता पेरी रिया परिवार सहित। ने उना जो खास खास बे समधी ना घर का न रिश्तेदार का, उनने तो मूंग को हलवो न कचौड़ी सवेर दो दो तीन तीन प्लेट ना सबने ठोकी ली, तो उनके भूख नी लागी। ने हमासई का बापड़ा 50 माँ बैलगाड़ी ना पे बैठा कि अबे जिमणो चालू करे ने अबे रोटी खाई ने जावा। तो दादा, पौने तमने करी 10 से 2 को लिखी दो न, तमारे भूख नी लागी तो कई बापड़ा दूसरी जगह से आया, इनके नी लागी? तो ये ध्यान राखो यार, हमने जो लिखायो टाइम, उना टाइम पे अमल करने की कोशिश करो। 5, 10, 15 मिनट, आधो घंटो आइमी हुई जाए तो इतरो धकी जाए कि यार चलो व्यवस्था में कई थोड़ो बहुत आइमी हुई जाए। या तो हुई जो कार्यक्रम करे उना दादा ना की बात। तो सगळा से यो ज निवेदन है कि थोड़ो ध्यान राखो। जो नी दूसरा जो हमासई का है, जो हमासई का तीरंदाज ना है, उनका वी भी सुन लो कान खोली के। मान लो कोई ने 10 से 2 को कार्यक्रम को लिखी दियो न्यूता में, ने हमारा 10 जगह ब्याव है, या हमारा गाड़ी घोड़ा, हमारी बैंक नोट प्रेस चली रही है, कि हम 10 फैक्ट्री का मालिक है, पर मित्र हुण 2 बजे बाद नी जाणो चाहिए। माँ 2 का तम 2:15 तक चली जावा, अपन 2:30 तक चली जावा। चलो यार, मैं थोड़ा लेट हो गया यार, तीर मार रहा था मैं। तो 10 से 2 को कार्यक्रम को लिखी दे, नरा हमासई का 4 बजे भी माँ की जगह माथो खुंजालता खुंजालता चली जाए। जिका घरे प्रोग्राम रहे, उके तो नेठू मान लो 2 महीना को पगे पानी आई जाए, तो 10 से 2 में जसा तसा वो 3 बजे तक सामान भेळो करने मंडी जाए, ने सामान घरे भेज दे, पिट्ठा में भेज दे, अने फिर हम जावां के मैं थोड़ा लेट हो गया यार। तो काका जी, लेट हुई गयो था, मत आतो। कोई थारा आया बगैर अबे तो लाडो को सगळो काम हुई जाएगो। 5, 10, 15 मिनट हुई तो आइमी चले। कई मालूम कई लोग उनको कई चली रियो है। 10 से 2 को लिख्यो है न, सांझे 5 बजे हलता हलता जई रहा है। मैंने सोचा मिल के आ जाऊं यार, नी तो दादा बुरा मान जाएंगे यार। अब म्हारा से पूछ, हूँ सही साठ की रह्यो है, तू अब आई गयो इतनी बजे, 5 बजे, उको बुरो मानी रहा हम तो। जा कई कई, अब था सरू फिर उका सरू पाछी अलग टाट पट्टी बिछाओ ने दो जणा उके मेलने वाला ने ऊ वहां मजे में चबड़ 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 खाए ना सी रीस आए ने। हाँ, कि अब 10 से 2 को लिखो था, 5 बजे कई सरू हलतो हलतो आयो ने। तो ये टाइम को सबके ध्यान रखना चाहिए यार। या ज कहना चाहिए ना, आज का वीडियो में म्हारे कोई भी व्यक्ति विशेष से या बात नहीं है, या तो हमारे सबके सोचने समझ करने की बात है कि थारी पड़ी रे आदत नहीं जावे रे, म्हारा सतगुरु न्यू समझावे रे। पर हमारे धीरे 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 हमारे सबको ये आदत ना हमारी सुधारनी है। यो ज उद्देश्य, यो ज मतलब है खाली ना वीडियो को, और कोई मतलब नहीं है। सबके इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। इंदर पटेल के वीडियो यूट्यूब पे और टिकटॉक पे इंदर पटेल 61 फॉलो करो। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।